Ken onyetokej, namechontajpaloa. Yi kinilhuititoyaj intatajmej, moneki ma tikintatakamatikan ta ipa yejan technextiliaj ken timoyekuikaskej tech tonemilis. Tomako yetok ken tikinyekanaj tokoneuan. Moneki ma tikinnextilikan ken uel yeknemiskej ta n tonemilis ouijtia. Nochi ton miakan techyekuikatinemi ipa ouijtitok ken se motatanilia, uan xa moneki maj se siaui, maj se momakoko, maj timometskokokan, maj timokuatotonikan. Uan ijkon kuali timonemiliskej ton uel tikchiuaskej uan ton amo. Ta n akaj mitstajtolmakasneki uan xa no mitsixyejyekosneki, amo xmonakastsakua, ta yej xa inemilis kiyeknextilij. Nimitsyoleua ma tikinyekkakikan totatajuan uan kon amo timouijtiliskej nochi kampa tiaskej. Niman timotajpalouaj uan tasojkamatik.